Bon, mès djins, vo-l'-la, tchèsse di boût. Pace qu'audjoûrdu, bin, ci n'èst nin on-ovrâve djoû, c'è-st-on djoû d' condjî. Èt don, nos-alans aler fé one pitite porminâde. Ci côp-ci, èt oû èst-on ? Ah, po c'mincî, vos-aloz vèy qui tchèsse di boût èst brâmint pus tchèrdjî qui l' côp di d'vant. Pace qui ci côp-ci, dj'a mès deûs sacotches, dj'a m' twètia. Dj'a tot ç' qu'i faut po dwârmu a l'uch. Ây, dji m' va dwârmu a l'uch. Èt ousse qui dj' so po l' momint ? Èt bin, dji so-st-a Lute, Pont-à-Celles, dé l' canâl di Châlèrwè-Brussèle. Èt qu'èst-ce qui nos-alans fé come toûr ? Èt bin, nos-alans po c'mincî chûre li canâl Châlèrwè-Brussèle, djusqu'au Moncha, djusqu'à Mârciène. Èt quand nos-arivrans a l'êwe di Sambe, nos-alans prinde a dreûte, nos-alans aler, dji pinse, djusqu'à Twin. Èt a Twin, nos-alans griper po moussî dins l' pus bia payis, on dès pus bèlès cwins dèl Walon'rèye, li payis d'Ètur-Sambe-èt-Moûse. Adon, nos dichindrans su Biaumont. Dji pinse bin qu' nos frans on p'tit crotchèt pa l' France, èt adon nos r'mouss'rans èl Walon'rèye tot au coron, do costé d' Chimé, po-z-aler dwârmu dins lès bwès. Mins dji vos èspliquerè tot ça one miète pus taurd. Vêci, c'èst li bokèt do canâl qu'èst co vête, dji wadje qu'au pus qu'on sèrè près di Châlèrwè, èt do payis d' Sambe, pa vôy, là, au pus qu'i gn-aurè dès fabriques, dès-industrîyes. Ah, oyi, là, i gn-a on batia. Dj'aleûve dîre on moûzî ou one sambrèsse, mins come nos n'èstans ni su Moûse ni su Sambe, nos-alans dîre qui c'è-st-on batia. Èt v'la dèdja lès prumîs tèris. Èt l'aréoport di Châlèrwè n'èst nin lon pace qui dj'ètind lès-aviyons qui volèt au-d'zeû di m' tièsse. Èt vo-nos-la a Mârciène, au bwârd di l'êwe di Sambe. C'èst li coron, li forbot dès-industrîyes di Châlèrwè. Brâmint dès vîyès-industrîyes, èt pus saquantès-ôtes qui rotenut co là co bin. Vêci, Sambe n'èst nin co fwârt bèle, mins dji pinse qu'au pus qu'on s' va raprochî ou qu'on s' va aprèpî di Twin, au pus qu' ci sèrè vête. Vêla, i gn-a co, bin, i gn-a lès-industrîyes, èt i gn-a co on vî tèri, là. Tèri do Moncha, dji pinse bin. Alez, il èst timps di r'prinde tchèsse di boût èt di d'ner saquants côps d' pèdale po-z-aler djusqu'à Twin. Èt vochal, vo-ci li bèle pitite vèye, li bèle pitite vile di Twin, a djoke su s' tiène, qu'i va falu griper, dji wadje. Alez, ârdant, lès vayants. Ây, t' l'as dit qu' c'è-st-one griplote. Oufti, vo-m'-la al copète. Quéne souwéye. Èt vochal li bèle pitite vile di Twin, avou s' bia bèfrwè, qu'èst rachî au patrimwin.ne mondiâl di l'umanité di l'UNESCO. Tchèsse di boût èst djus d' sofla. Dj'èl va lî si r'haper po 10 munutes. Èt après, nos nos r'nondrans èt nos-îrans après Biaumont. C'è-st-on fon vî blanc d' ch'fau qui n' saveut ni ârd ni ôte. C'è-st-on fon vî blanc d' ch'fau qu'èst fin prèt' s'a crèver. Il a lèyî sès pwèles po tos lès vîs pèler. C'è-st-on fon vî blanc d' ch'fau qui n' saveut ni ârd ni ôte. C'è-st-on fon vî Blanchefau, qu'èsteut fin prèt à crèver, il alît sès-oûy po lès-aveûler. Dji vin dè taper one divise avou cès trwès Flaminds-là, tins. Mins i roul'nut brâmint pus rade qui mi. C'èst pace qu'i voyadj'nut lèdjîr. Su l' timps qui mi, dji voyadje pèsant audjoûrdu. Èt vo-nos-la à Biaumont. Pace qui dji n'è vou nin fé on vrêy, mins dji pinse bin qui c'èst insi qu'on lome cisse pitite vile-là, enfin, dji n' sé s'i faut dîre qui c'è-st-one vile, one vèye, on viladje, one p'tite vile, qwè. Biaumont, dji pinse qui c'èst insi qu'on dit dins l' pârler d'ici. Dji pinse qui dji m' va r'pwâser one miète. À Biaumont, dji vin do mougnî on bokèt, di bwâre one pinte. I toke, mès djins, i toke. Dj'a stî bièsse, c'èst domadje qui dj'a rovî do prinde one calote ou on tchapia, ca i lût lès cwate solias. Vo-m'-là à Sivry. On dîreut qu'i gn-a one vîye vwèture di tch'min d' fiêr qu'a d'moré an rac. On sét qu'on-z-a wastè lès rays. On va vèy çoula di d' pus près. Sivry. I gn-a on cône. Sivry. Pôrint yèsse dins on muzéye. Wêtîz-m' ça. Èles sont totes èrunîyes. Dji n' sé s'èles sièv'nut co à 'ne saqwè. C'è-st-one sov'nance do vî timps, hin, va-t-on dîre. Nos-alans fé one pitite tautche au bwârd do vèvî du Val Joly. Dj'èl di è francès pace qui nos-èstans èl France. Èt cisse vèvî-là, on nom è picârd, dji n' èl conoche nin. Ayi, nos-èstans è payis picârd, vêci, hin. Nin lon èri d'amon nos-ôtes. Dji m' va trover l' viladje qui dj' pinse, Moustî, po m' sawè ariver divant l' nût al place qui dji vou bin monter l' twètia èt dwârmu. Alez, èvôye. Tot va bin, dj'a r'trové m' vôye. Èt dj'a min.me r'trové m' payis, come vos vèyoz. Là co bin, pace qui li solia comince à bachî. Èt dj'a co 50 kilomètes à fé divant d'ariver al place qui dji vou bin dwârmu. Èt m' ripwâser one miète. Mi richaper one gote. Mi rapaupî, si vos-in.mez mia. Alez, ardant, lès vayants, qui n' sont pus fwârt vayants. Nos-î-là, c'èst vêci qu' nos-alans passer l' nût dins lès bwès. Adon, i gn-a dèdjà deûs, trwès djins qu'ont monté dès twètias. Vos lès vèyoz pa-drî, mins tant qu'à Tièsse di Boû, èt bin, il èst mwârt sicran. I n' pout pus, il èst drané. C'èst l' vrêy qu'il a roûlé tote li djoûrnéye, mi dj'a d'moré achî à rin fé. Ça fêt qui dji pinse qui dji l' va lèyî si r'pwâser, èt ça va yèsse à m' toûr di travayî one miète. Dji m' va monter l' twètia. Èt po ça, dji m' va fé one miète dèl majîye. Atincion, macral'rîye, one, deûs, trwès. Wêtoz, l' solia è-st-èvôye, là. Mins i fêt co one tote pitite miète clér. On n' va nin 'ler coûtchî tot d' chûte, hin. Dji va vos mostrer lès lîves qui dj'a amwinrné, hin. Dj'a amwinrné trwès lîves po v'nu. Vos m' dîroz qu' c'èst brâmint, mins dji n'è va måy sins lîves. Èt dji m' di qu' c'èst l'ocâsion di vos lîre one pitite saqwè, come dji fê d'abitude su mès podcasts. Ça, ça n' vos-intèrèss'rè wêre, c'èst do francès. Enfin, c'è-st-on scrîjeû japonès qui dj' lî fwârt voltî. Mins dji n' conè nin li japonès, ça fêt qu' dj' lî è francès, come di jusse, vos vos-è dotez. Adon, qu'èst-ce qui dj'a amwinrné co ? Dj'a amwinrné on vî Cayè walon avou one novèle, one fauve, dji n' sé nin comint èst-ce qu'i faut lomer ça, d'Auguste Laloux, Lès cis do Trô, qui dji n'aveû måy lî, dj'a ataké à l' lîre dins l' trin au matin. Èt ça m'a l'êr fwârt, fwârt bin. Bin ayi, c'èst Laloux, quand i djond one pène, c'èst tot d' chûte dol macral'rîye, èt on s' dimande d'où ç' qui ça vint, èt on-z-èst tot èmacralé. Èt adon, dj'a on trwèzyinme lîve, c'è-st-on co pus vî Cayè walon, c'è-st-on Cayè walon di quéne anéye, çoula ? 1987. Èt c'è-st-on scrîjeû qui dj' lî voltî ètot, c'èst Robert Vandamme. Èt ci lîve-là, c'èst Påvion d' djônèsse. Pauvion d' djon.nèsse, po lès Namurwès. Dj' lî voltî Robert Vandamme, èt dj'a brâmint d' sès lîves al môjon, mins i 'nn' a scrît brâmint, i gn-a Ceûs d'Abîme, i gn-a Blaw'tèdjes di veûle å solo, èt co d's-ôtes. Ci-ci, c'è-st-onk dès cias qui dj'in.me li mî, « Pôvion d' djonèsse ». Ça n'èst nin spès, hin, c'èst tot coûrt, i gn-a, dji n' sé nin, mins quékefîye one vingtin.ne di rîmias. Èt, bah, po on côp, nos-alans nin lîre dol prôse, on pôreût quékefîye lîre on p'tit bokèt di powésîye èchone, divant d'aler coûtchî, ça fêt todi do bin, hin. Vandamme, c'è-st-on scrîjeû, dji crwè, qu'a brâmint lî lès powêtes francès, qui sont Paul-Jean Toulet ou Paul Verlaine. Mins por mi, ça n'èst nin one critike. Dji pinse qui c'èst bon qui li powésîye walone seûye one miète toûrnéye pa dès scrîjeûs ètrindjîrs. Bon, por nos, lès scrîjeûs francès ni sont qu'a mitan ètrindjîrs, si vos v'loz, min.me tot-à-fêt a mitan. Mins ç' qui dj' vou dîre, c'èst qu'i faut nin awè peû, quand on-z-èst on scrîjeû, èt après on powête, di pôtî one miète li lingadje po l'adrover, èt lî fé dîre dès saqwès qu'i n'aveût måy dit, ou po trover dès façons d' dîre qu'on s'in aveût måy sièrvu è walon. Èt dji pinse qui Vandamme fêt ça fwârt bin. Come d'abitude, dji va lîre li bokèt. Adon, nos l' siplosserons èchone po vèy s'i gn-a dès malôjîyès-afêres qu'i faut discomèler. Li tite do rîmia, c'èst « 12 eûres ». 12 eûres. Li grand solo, come ine oranje di feû, è bleû bansté dè cîr blame. Èt c'èst po nos deûs ine fwète likeûr qui stitche èt rèhandih nos coûrs. L'årdispène qui sorèye al tchaleûr done radjoû. Dj'ènnè côpe ine picéye qui dj' tchôke inte vos dints. Li pan dè bon Diu n'a-t-i nin l' gos' di nos sièrmints ? So l' côp, c'èst tos lès djeûs di l'èfance qu'on s' rapinse, qu'on-z-aveût bon sins nole îdèye di l'ègzistince. Asteûre, dji sé, i n'a rin d' mèyeû qui di s' piède ine fèye po tot è l'êwe d'ine loukeûre qui promèt. Vola, nos l'alans r'dîre èchone èt vèy qwè. 12 eûres, bah, 12 eûres, tot l' monde sét bin ç' qui ça vout dîre, c'èst non.ne, si vos-in.mez bin. 12 eûres, li grand solo, a Nameur èt a Tchålerwè solia, li grand solo, come ine oranje di feû, è bleû bansté dè cîr blame. On bansté, c'èst qwè d' ça ? Bin, a Nameur, a Tchålerwè, ça sèreût on banstia, è l'Årdène, on bansté, ça vint di banse, come one banse, si vos v'loz, one vôsseûre. C'èst po dîre qui l' cîr èst come one diméye bole au-d'zeû d' nos tièsses. One bleûwe diméye bole. È bleû bansté dè cîr, do ciél a Tchålerwè, a Nameur. Li solo blame, ça vout dîre qwè, blamer ? Bin, c'èst fé dès blames. Dès blames, c'èst come lès linwes di feu, si vos v'loz, c'èst çou qui mousse foû do feu èt qui s' cotwåt, èt qu'on n' pout nin aler åtoû avou sès deûts. Ça, c'èst dès blames. Èt a pårti di ça, on fêt l' vièbe blamer, fé dès blames. Li solo blame è bleû bansté dè cîr. Èt c'èst po nos deûs ine fwète likeûr, one fwète likeûr qui stitche èt rèchandich nos coûrs. Qui stitche. Qu'èst-ce qui ça vout bin dîre, ça ? Stitchî, ça pout v'lu dîre, comint on va dîre, ponde, come one awèye, come one sipène, come one moche al låme, si vos v'loz. Stitchî. Dji pinse qui c'èst ça qui ça vout dîre vêci. Èt qu'èst-ce qu'i fêt d'ôte, li solia, li solo ? I rèchandich nos coûrs. Nos coûrs, c'èst ç' qu'on-z-a vêci, li keûr, hin. Èt rèchandi, ça vout dîre qwè ? Ça vout dîre rèstchaufer. Qui fêt nin tchôd tchôd, mins tiène, fé div'ni pus tiène. I faut qu' ça d'meûre plêjant po rèchandi. L'årdispène qui sorèye al tchaleûr done radjoû. Vêci, vos vèyoz, c'è-st-one saqwè qu'on n' wase sovint fé è walon, c'èst, comint on va dîre, c'èst mète dès bokèts d' frâses a l'årvièr, come ça s' fêt sovint è l' powésîye francèse. Dins dès soces qu'i gn-a, on dîreût : ah, i faut nin scrîre « l'årdispène qui sorèye al tchaleûr done radjoû », i faut dîre « l'årdispène qui sorèye done radjoû al tchaleûr ». Mi, dji m'è fou, dji pinse qui c'èst bon ossi di c'twade li lingadje po lî fé dîre ç' qu'on vout dîre. L'årdispène, c'èst qwè d' ça ? Bin, l'årdispène, c'è-st-on bouchon qui fêt dès bèlès p'titès blankès fleûrs å prétins, å bon timps, asteûre. Èt i sorèye, ou i sorît, dîreût-on a Nameur èt a Lîdje. Èt qui fêt-i ? I done radjoû. Radjoû, c'èst come on raploû, si vos v'loz. I d'mande a quî ? Al tchaleûr, di v'ni avou lu. I lî done radjoû, ou raploû, si vos v'loz. Dj'ènnè côpe ine picéye, côpe, råye, si vos v'loz, one picîye, on p'tit rin, one tchitchèye, qui dj' tchôke inte vos dints. Tchôkî, bin, ça vout dîre mète, stitchî, pace qui stitchî, ça pout v'lu dîre ossi mète one saqwè. Èt i tchôke on p'tit bokèt d'årdispène inte lès dints da quî ? Bin, da s' binamêye, come di djusse. C'è-st-on riv'nèt su l'amoûr. Li pan dè bon Diu n'a-t-i nin l' gosse di nos sièrmints ? Li pan dè bon Diu. On sét bin qui c'èst l' tite d'on grand scrîjadje, da Simon, one powésîye qui raconte comint èst-ce qu'on faît do pwin. Èt il a lomé li tite do lîve, c'èst Li pan dè bon Diu. C'èst po dîre qui li pan ou li pwin, dîreût-on a Nameur èt a Châlèrwè, li pan, li pwin, c'è-st-one saqwè d' sacré, come si ça nos vêreût do bon Diu. Li pan dè bon Diu n'a-t-i nin l' gosse. Li gosse, c'èst ç' qu'on gostéye, hin ? N'a-t-i nin l' gosse di nos sièrmints. Lès sièrmints qui lès galants si fyèt èt qui s' dispêtchèt di rovî. Sovint. Mins nin tot l' timps. So l' côp, c'èst tos lès djeûs di l'èfance qu'on s' rapinse. On s' rapinse di tos lès djeûs di l'èfance. Èt lès-èfants, i djouwenut, èt quand on-z-èst one miète pus vî, bin, on s' rapinse, on faît riv'ni a s' mémwêre, on s' sovint dès djeûs di l'èfance. Qu'on-z-aveût bon. Awè bon, ça, on sét bin ç' qui ça vout dîre, awè bon, hin. Enfin, awè do plêji, c'èst plêjant, c'èst awè bon. Qu'on-z-aveût bon, sins nole idéye di l'ègzistance. Èt co on côp, dès purisses dîrint, oh, mins ègzistance, ça n'èst nin dins l' dicsionêre da machin ou da truc. Po mi, dji m'è fou. On mot qui nos vint do latin èt qu'èst causu bin l' min.me è l'èspagnol, è l'italyin, è catalan, è pôrtuguès, qui sé-dj', po mi c'è-st-on bon mot walon, i gn-a qu'à l' candjî one miète po l' fé soner walon, l'ègzistance. Adon, quand on-z-è-st-on-èfant, quand on-z-èst dès-èfants, on-z-a nole idéye di l'ègzistance. Mins asteûre, dist-i li scrîjeû, asteûre, dji sé. I n'a rin d' mèyeû qui di s' piède ine fèye po tot, on côp po tot, è l'êwe d'ine loukeûre qui promèt. I s' vout piède è l'êwe, dins l'êwe d'ine loukeûre. C'èst qwè don one loukeûre ? One loukeûre, c'èst ça. Dji va fé one loukeûre, vêla, al caméra. Loukeûre, ça vint do viêbe loukî. On louke, on faît one loukeûre. Avou sès-ouy, on pout dîre èto, on faît one ouyâde, one loukeûre. C'èst ç' qu'on faît avou sès-ouy. I n'a rin d' mèyeû, dist-i, qui di s' piède è l'êwe d'ine loukeûre qui promèt. C'èst tot, c'èst p'tit èt c'èst bia. Dji vôreu co bin riv'nu, al vole, su one saqwè qui dj' vou causer, c'èst l' biaté dèl powésîye. Èt après, li djeu su lès sons. Vos sov'nez do deûzinme vêrs qui dit : « È bleû banstê dè cîr blame. » C'èst tos dès b, « è bleû banstê dè cîr blame », li solo. Èt adon, « Ine fwète likeûr qui stitche èt rèrandiche », vos-ètindez tos lès i, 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 pace qui ça stitche. Èt adon, qu'èst-ce qu'i gn-a co la-d'dins ? Ayi, quand i dit : « Ine fèye po tot è l'êwe d'ine loukeûre qui promèt. » Mi, lès l mi fèyèt sondjî a one saquî qui s' pièd dins d' l'êwe. Voilà. Bia lîve, bia rimia, bia lîve. Pâvions d' djonèsse da Robert Vandamme. Dji wadje qui si vos scrîjoz aus Rèlîs Namurwès, i gn-a co moyin d' l'awè. Tin, dj'a rovî do dîre qui c'èst do walon, on dîreut do walon d' Lîdje, hin, c'èst vraîmint do walon d' Lîdje, mins Vandamme, c'èst, dji pinse bin qu'i v'neut dèl Hèsbaye. Hèsbaye, costé lîdjwès. Pace qu'i gn-a li Hèsbaye costé Nameur, qu'on-z-î cause namurwès, èt costé lîdjwès, qu'on-z-î cause lîdjwès, come vêci. Èt di tins-awète, i gn-a dins ç' walon dès-afêres qui n' sont nin lîdjwèses, qui sont tot-à faît dèl Hèsbaye. Mins vêci, dji n' saureu dîre s'i gn-a one saqwè qui n'èst nin purmint lîdjwès. Quéquefîye qu'on Lîdjwès va potchî foû d' sès clicotes quand i m'ètindrè dîre ça, quand i m'ôrè dîre ça. Èt qu' por li, c'èst fwârt clér qui ça n'èst nin do lîdjwès, mins por mi qui n'èst nin lîdjwès, dji lî ça, dji lî Simon, por mi c'èst l' min.me walon, ou causu. Èt voilà, mès djins, bin, asteûre, bin, i va fé nwêr, figurez-vous. Mi twètia èst monté, dji so scran tot l' min.me, dj'a mau mès djambes. Dji pinse qui dj' va aler coûtchî. Bone nut', èt on s' ritrouve dimwin, pace qui dimwin, i faut qu' dj' èrvaye. I gn-a co 5 kilomètes a vélo a fé. Alez, non, nin jusqu'à li p'tite dicôse. A d'mwin.